ၵျၢမ်းလိၵ်ႈမၢတ်ႈတွင်း လွင်ႈမၢတ်ႈလွင်ႈၵူၼ်းလူင် ဢၼ်ၸီႇယၢင်ႇတြႃး။ ၵႂၢမ်းၼမ်း လိၵ်ႈမၢတ်ႈလွင်ႈၵူၼ်းလူင် ဢၼ်ၸီႇယၢင်ႇတြႃးၼႆႉ ပဵၼ်ပရေႃးၾႅတ်ႈ သႃႇမူႇဢေႇလႃႉ တႅမ်ႈဝႆႉမိူဝ်ႈ ပီႊသီႊ 1440 6 ၼၼ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၵႃႈၼၼ်ႉလူင် 1 ႁူဝ်ၶေႃႈ ၵူၼ်းမဵဝ်းဢိသရေႇလႃႉ တိုၵ်းတေႃးၵၼ်တင်း ၵူၼ်းမဵဝ်းၶႃႇၼၼ်ႇၼီႇ ဢၼ်ၵိုတ်းဢၼ်ၵျၢၼ်ႇ။ ၵႃႈၼၼ်ႉဢွၼ်ႇ 1 တေႃႇထိုင် 36။ လိုၼ်းၼၼ်ႉ ယေႃးသူႉ လိုၼ်းဢၼ်ယေႃးသူႉ ႁွတ်ႈဢၼိၵ်ႉၸႃႉယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမဵဝ်းဢိသရေႇလႃႉတင်းလၢႆ လဝ်ႈထၢမ်တီႈထႃႇဝရႃႉၽြႃးလႄႈဝႃႈ ၵႃႈၼႂ်းၶႃႈၸဝ်ႈႁဝ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၽူႈလႂ်တၵ်းလႆႈၶီႇသိုၵ်းၶိုၼ်ႈဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈ ၸူးၵႃႈတီႈၵူၼ်းၶႃႇၼၼ်ႇၼီႇတင်းလၢႆ ႁႂ်ႈလႆႈတိုၵ်းတေႃးၶဝ်ၶႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆလႄႈ ထႃႇဝရႃႉၽြႃးၵေႃႈ မီးဢမိင်ႉဝႃႈ ယုတႃႉ တၵ်းလႆႈၶီႇသိုၵ်းၶိုၼ်ႈဢေႃႈ။ ၵဝ်ဢဝ်မိူင်းၼၼ်ႉ ဢၢပ်ႈပၼ်ၵႃႈၼႂ်းမိုဝ်းမၼ်းယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ယုတႃႉ လၢတ်ႈတီႈပီႈၸၢႆးမၼ်း သိမုၼ်ႇလႄႈဝႃႈ ၸွမ်းၵၼ်တင်းႁဝ်းလႄႈ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၵႃႈတီႈလိၼ်ဢမူၺ်ႇႁဝ်း ႁႂ်ႈလႆႈတိုၵ်းတေႃးၵူၼ်းၶႃႇၼၼ်ႇၼီႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေၵမ်း။ လိုၼ်းၼၼ်ႉ ၵႃႈတီႈလိၼ်ဢမူၺ်ႇမႂ်းၵေႃႈ ႁဝ်းတၵ်းၸွမ်းလူၺ်ႈၵၼ်တင်းမႂ်းၵႂႃႇဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆလႄႈ သိမုၼ်ႇၵေႃႈ ၸွမ်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇဢေႃႈ။ ယုတႃႉ ၶီႇသိုၵ်းၵႂႃႇလႄႈ ထႃႇဝရႃႉၽြႃး ဢဝ်ၵူၼ်းၶႃႇၼၼ်ႇၼီႇ ဢိၵ်ႇတင်းၵူၼ်းၽေႇရႃႇၸီႇတင်းလၢႆ ဢၢပ်ႈပၼ်ၵႃႈၼႂ်းမိုဝ်းၶဝ်သေယဝ်ႉ ၶဝ်တိုၵ်းတေႃးယႃႉပႅတ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ ၵႃႈတီႈဝဵင်းပေႇၸိၵ်ႉၼၼ်ႉ ၵူၼ်းႁဵင်ၼိုင်ႈဢေႃႈ။ ၶဝ်ထူပ်းႁၼ်ၶုၼ် ဢထေႃးၼီႇပေႇၸိၵ်ႉ ၵႃႈၼႂ်းဝဵင်းပေႇၸိၵ်ႉၼၼ်ႉလႄႈ တိုၵ်းတေႃးမၼ်းသေယဝ်ႉ ယႃႉပႅတ်ႈၵူၼ်းၶႃႇၼၼ်ႇၼီႇ ဢိၵ်ႇတင်းၵူၼ်းၽေႇရႃႇၸီႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ ဢထေႃးၼီႇပေႇၸိၵ်ႉ ဢွၵ်ႇပၢႆႈဢေႃႈ။ ၶဝ်လိုပ်ႈၸွမ်းလမ်းၸွမ်းမၼ်းလႄႈ တီႉလႆႈသေယဝ်ႉ တႅပ်းမႄႈမိုဝ်းမၼ်း မႄႈတိၼ်မၼ်းပႅတ်ႈဢေႃႈ။ ဢထေႃးၼီႇပေႇၸိၵ်ႉ လၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ ၶုၼ်လူင် 70 ဢၼ်လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်တႅပ်းမႄႈမိုဝ်းမႄႈတိၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈၵဵပ်းၵိၼ်ဢၼ်ယွႆႈဢၼ်ယမ်ႉ ၵႃႈၼႂ်းၶူင်ႇတီႈဢၼ် တီႈၵိၼ် တီႈၶူင်ႇတီႈၵိၼ်ၵဝ်ဢေႃႈ။ ၸွမ်းၵႃႈၼင်ႇဢၼ်ၵဝ်လႆႈႁဵတ်းမႃးၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ်တၢမ်ႇတီႈၵဝ်ယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၶဝ်ဢဝ်မၼ်းသူင်ႇၵႃႈတီႈဝဵင်းယေႇရုသလႅမ်ႇလႄႈ မၼ်းတၢႆၵႃႈတီႈၼၼ်ႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမဵဝ်းယုတႃႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တိုၵ်းတေႃးမိူင်းယေႇရုသလႅမ်ႇလႄႈ သိမ်းဢဝ်သေယဝ်ႉ ယႃႉပႅတ်ႈလူၺ်ႈၶူမ်းလၢပ်ႇ ၶူမ်းလႅဝ်းလႄႈ ဢဝ်ၾႆးၸုတ်ႇဝဵင်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ လိုၼ်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမဵဝ်းယုတႃႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လူင်းၵႂႃႇ ႁႂ်ႈလႆႈတိုၵ်းတေႃးၵူၼ်းၶႃႇၼၼ်ႇၼီႇ ဢၼ်ယူႇၵႃႈၼႂ်းၼိူဝ်ႁၢၼ်ႉလွႆ ၵႃႈတီႈတၢင်းပွတ်းၸၢၼ်း ဢိၵ်ႇတင်းၵႃႈတီႈပၢင်ႇပဵင်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမဵဝ်းယုတႃႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉၶီႇသိုၵ်းၵႂႃႇၸူးၵႃႈတီႈ ၵူၼ်းၶႃႇၼၼ်ႇၼီႇ ဢၼ်ယူႇၵႃႈၼႂ်းဝဵင်းႁေႇပရွၼ်ႇ ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈသဵင်ၵဝ်ႇ ၵိရယသႃႇၽႃႉၼၼ်ႉလႄႈ တိုၵ်းတေႃးယႃႉပႅတ်ႈ ဢႁိမၼ်ႇ၊ သေႇသေႇ တင်း တႃႇလမေႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၶဝ်သမ်ႉလုၵ်ႉသေၵႃႈတီႈၼၼ်ႉ ၶီႇသိုၵ်းၵႂႃႇၸူး ၵႃႈတီႈၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းဝဵင်းတေႇပိရႃႉၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈၵဝ်ႇဝဵင်းပေႇတိရႃႉၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်ၵိရယသေႃးၽႃႉဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၵႃႇလိပ်ႉလၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ ၵဝ်တၵ်းဢဝ်လုၵ်ႈယိင်းၵဝ် ဢႃႇသၶႃႉ ပၼ်ၵေႃႉဢၼ်တိုၵ်းဢဝ်ဝဵင်း ၵိရယသေႃးၽႃႉၼၼ်ႉဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼၼ်ႉ ဢေႃးထၼ်ႇယေႇလႃႉ လုၵ်ႈၸၢႆးၵေႇၼၢတ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၼွင်ႉၸၢႆးၵႃႇလိပ်ႉ ဢၼ်တိုၵ်းတေႃးဢဝ်ဝဵင်းၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းဢဝ်လုၵ်ႈယိင်းမၼ်း ဢႃႇၶႃႇသႃႉ ဢၢပ်ႈပၼ်တင်းမၼ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈဢၼ်မႄႈယိင်းၼၼ်ႉ မႃးၸူးတီႈၽူဝ်မၼ်းၼၼ်ႉၸိုင် မၼ်းတိုၵ်းယွင်ႈၸူးဢဝ်ၽူဝ်မၼ်း ႁႂ်ႈလႆႈယွၼ်းဢဝ် ၵႂၢၵ်ႈလိၼ်သေၵႂၢၵ်ႈၼိုင်ႈ တီႈပေႃႈမၼ်းဢေႃႈ။ မၼ်းလူင်းသေ ၵႃႈၼိူဝ်မႃႉလိမၼ်းမႃးလႄႈ ၵႃႇလိပ်ႉထၢမ်တီႈမၼ်းလႄႈဝႃႈ၊ မႂ်းၶႂ်ႈလႆႈၵႃႈသင် ဝႃႈၼင်ႇၼႆလႄႈ မၼ်းၵေႃႈၶိုၼ်းလၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ၵဝ် ပၼ်တၢင်းလီတီႈၵဝ်ၶႃႈသေၵမ်းၶႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ၸဝ်ႈႁဝ်းပၼ်လိၼ်ၼႃႈတၢင်းၸၢၼ်းၼၼ်ႉတီႈၵဝ်ၶႃႈယဝ်ႉလႄႈ ၼမ်ႉဢွၵ်ႇႁူးၵေႃႈ ပၼ်လူးၵွၼ်ႇသေၵမ်းၶႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆသေယဝ်ႉ ၵႃႇလိပ်ႉပၼ်ၼမ်ႉဢွၵ်ႇႁူး ဢၼ်ၵႃႈၼိူဝ် ဢိၵ်ႇတင်းၼမ်ႉဢွၵ်ႇႁူး ၵႃႈတႂ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉတီႈမၼ်းဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမဵဝ်းၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၵေႇၼိ ၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်ပူႇၼၢႆးမူဝ်းသေႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်လုၵ်ႉသေၵႃႈတီႈဝဵင်းတုၼ်ႇထၢၼ်ႇ ၸွမ်းလူၺ်ႈၵၼ်တင်း ၵူၼ်းမဵဝ်းယုတႃႉတင်းလၢႆ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၸူးၵႃႈတီႈထိူၼ်ႇယုတႃႉ ၵႃႈတီႈၽၢႆႇတၢင်းၸၢၼ်း ဝဵင်းဢႃႇရၢတ်ႈလႄႈ ၵႂႃႇတူၵ်းတီႈယူႇတီႈသဝ်းလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၶဝ်ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ယုတႃႉသမ်ႉ ၸွမ်းတင်းပီႈၸၢႆးမၼ်း သိမုၼ်ႇ ၵႂႃႇလႄႈ တိုၵ်းတေႃး ယႃႉပႅတ်ႈၵူၼ်းၶႃႇၼၼ်ႇၼီႇ ဢၼ်ယူႇၵႃႈၼႂ်းဝဵင်းၸေႇၽတ်ႉၼၼ်ႉသေလႄႈ ယႃႉၽဵဝ်ႈဝဵင်းၼၼ်ႉပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်းသေယဝ်ႉ ဝဵင်းၼၼ်ႉလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ႁွင်ႉႁဵၵ်ႈ ၸိုဝ်ႈႁေႃႇမႃႇဢေႃႈ။ ယူႇတႃႉသမ်ႉ တိုၵ်းတေႃးဝဵင်းၵႃႇၸႃႉ ဢိၵ်ႇတင်းဢိူင်ႇဝဵင်းမၼ်း၊ ဝဵင်းဢႃႇသၵေႇလုၼ်ႇ ဢိၵ်ႇတင်းဢိူင်ႇဝဵင်းမၼ်း တင်းဝဵင်းဢေႇပရုၼ်ႇ ဢိၵ်ႇတင်းဢိူင်ႇဝဵင်းမၼ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ထႃႇဝရႃႉၽြႃးမီးယူႇလူၺ်ႈၵၼ်တင်းယူႇတႃႉလႄႈ မၼ်းၼၼ်ႉႁေႃႈၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်ယူႇၵႃႈၼႂ်းၼိူဝ်ႁၢၼ်ႉလွႆတင်းလၢႆဢွၵ်ႇပႅတ်ႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းဢၼ်ယူႇၵႃႈၼႂ်းပၢင်ႇပဵင်းတင်းလၢႆၸိုင် မၼ်းဢမ်ႇႁေႃႈဢွၵ်ႇပႅတ်ႈလႆႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ၶဝ်ၼၼ်ႉမီးလေႃႉယထႃးလဵၵ်းဢေႃႈ။ ၶဝ်ဢဝ်ဝဵင်းႁေႇပရုၼ်ႇပၼ်တီႈၵႃႇလိပ်ႉ ၸွမ်းၵႃႈၼင်ႇဢၼ်မူဝ်းသေႇသင်ႇလၢတ်ႈဝႆႉၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းႁေႃႈၵူၼ်းဢႃႇၼၵ်ႉသၢမ်ၵေႃႉ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈသေၵႃႈတီႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမဵဝ်းပဵၼ်ယႃႇမိၼ်ႇ ယင်းဢမ်ႇႁေႃႈၵူၼ်းယေႇပုသိတင်းလၢႆ ဢၼ်ယူႇၵႃႈတီႈဝဵင်းယေႇရုသလႅမ်ႇၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈသေၵႃႈတီႈၼၼ်ႉလႄႈ ၵူၼ်းယေႇပုသိၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ယူႇလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၵူၼ်းမဵဝ်းပဵၼ်ယႃႇမိၼ်ႇတင်းလၢႆ ၵႃႈတီႈဝဵင်းယေႇရုသလႅမ်ႇၼၼ်ႉ တေႃႇထိုင်ႁွတ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမဵဝ်းယူဝ်းသႅပ်ႉၵေႃႈ ၶီႇသိုၵ်းၶိုၼ်ႈၸူးၵႃႈတီႈဝဵင်းပေႇသလႃႉလႄႈ ထႃႇဝရႃႉၽြႃးၵေႃႈ မီးယူႇလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၶဝ်ဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမဵဝ်းယူဝ်းသႅပ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပွႆႇၸႂ်ႉႁႂ်ႈလႆႈလွမ်တူၺ်းဝဵင်းပေႇသလႃႉဢေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈၵဝ်ႇဝဵင်းပေႇသလႃႉၸမ်ႉ ပဵၼ်ဝဵင်းလူႉၸႃႉဢေႃႈ။ ၶဵဝ်လွတ်ႈၽၢႆႇၼႂ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ထူပ်းႁၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢွၵ်ႇဝဵင်းၼၼ်ႉမႃးလႄႈ ၶဝ်လၢတ်ႈတီႈမၼ်းလႄႈဝႃႈ၊ ၼႄပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်ၵႂႃႇၸူး ၵႃႈၼႂ်းဝဵင်းသေၵမ်း။ ပေႃးမႂ်းၼႄပၼ်ၸိုင် ႁဝ်းတၵ်းပၼ်ၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇတီႈမႂ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆလႄႈ ၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႄပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်ၶဝ်ႈၸူးၵႃႈတီႈဝဵင်း တၼ်းၼႂ်းဝဵင်းသေဢေႃႈ။ ၶဝ်တိုၵ်းတေႃးယႃႉပႅတ်ႈၼၼ်ႉ ဝဵင်း ယႃႉပႅတ်ႈလူၺ်ႈၶူမ်းလၢပ်ႇၶူမ်းလႅဝ်းသေ လႄႈ ပွႆႇၵေႃႉဢၼ် ဢိၵ်ႇတင်းၵူၼ်းႁိူၼ်းၵူၼ်းယေးမၼ်း တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်လွတ်ႈဢေႃႈ။ ၵေႃႉၼၼ်ႉၵႂႃႇၵႃႈတီႈမိူင်းႁိတ်ႉတိလႄႈ တႄႇႁဵတ်းဝဵင်းသေယဝ်ႉ ႁွင်ႉႁဵၵ်ႈၸိုဝ်ႈဝဵင်းၼၼ်ႉဝႃႈ လူႉၸႃႉဢေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈသဵင်ၼၼ်ႉ ၸပ်းယူႇတေႃႇထိုင်ႁွတ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉဢေႃႈ။ မဵဝ်းမၼႃႇသေႇၼၼ်ႉ ယင်းဢမ်ႇႁေႃႈၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်ယူႇၵႃႈၼႂ်း ၵႃႈတီႈဝဵင်းပိၵ်ႉသၼ်ႇ ဢိၵ်ႇတင်းဝၢၼ်ႈမၼ်းတင်းလၢႆ၊ ဝဵင်းတႃႇၼၵ်ႉ ဢိၵ်ႇတင်းဝၢၼ်ႈမၼ်းတင်းလၢႆ၊ ဝဵင်းတေႃႇရႃႉ ဢိၵ်ႇတင်းဝၢၼ်ႈမၼ်းတင်းလၢႆ၊ ဝဵင်းဢိပလမ်ႇ ဢိၵ်ႇတင်းဝၢၼ်ႈမၼ်းတင်းလၢႆ၊ ဝဵင်းမေႇၵိတ်ႉတေႃႇ ဢိၵ်ႇတင်းဝၢၼ်ႈမၼ်းတင်းလၢႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈလႄႈ ၵူၼ်းၶႃႇၼၼိၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တႅပ်းတတ်းၸႂ်ယူႇၵႃႈတီႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ လိုၼ်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈဢၼ်ၵူၼ်းမဵဝ်းဢိသရေးလႃႉတင်းလၢႆ ႁႅင်းယႂ်ႇမႃးၼၼ်ႉၸိုင် ပိၵ်ႉသမ်ႉၶဝ်ဢမ်ႇႁေႃႈၵူၼ်းၶႃႇၼၼိတင်းလၢႆ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈသေၵေႃႈ ၶဝ်ႁႂ်ႈၵူၼ်းၶႃႇၼၼိၼႆႉ ပဵၼ်ၶႃႈၶၢမ်ႇတၢင်းၸႂ်ႉတၢင်းသွႆဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼၼ် ၵူၼ်းဢေႇၾရဵမ်ႇ ယင်းဢမ်ႇႁေႃႈၵူၼ်းၶႃႇၼၼိ ဢၼ်ယူႇၵႃႈတီႈဝဵင်းၵေႇၸႃႇၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈလႄႈ ၵူၼ်းၶႃႇၼၼိၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ယူႇလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၶဝ် ၵႃႈၼႂ်းဝဵင်းၵေႇၸႃႇၼၼ်ႉယူႇဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼၼ် မဵဝ်းဢႃႇၸႃႇ ယင်းဢမ်ႇႁေႃႈၵူၼ်းဝဵင်းၵိတရုၼ်ႇ ဢိၵ်ႇတင်းၵူၼ်းဝဵင်းၼႃႇႁႃႇလေႃႇလႃႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈသေလႄႈ ၵူၼ်းၶႃႇၼၼိၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ယူႇလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၶဝ်သေလႄႈ ပဵၼ်ၶႃႈၶၢမ်ႇတၢင်းၸႂ်ႉတၢင်းသွႆယူႇဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼၼ် ၵူၼ်းဢႃႇသႃႇ ယင်းဢမ်ႇႁေႃႈၵူၼ်းဝဵင်းဢၵ်ႉၶေႃႇ၊ ၵူၼ်းဝဵင်းၸိတုၼ်ႇ၊ ၵူၼ်းဝဵင်းဢႃႇလပ်ႉ၊ ၵူၼ်းဝဵင်းဢႃႇၶသိပ်ႉ၊ ၵူၼ်းဝဵင်းႁေႇလပႃႉ၊ ၵူၼ်းဝဵင်းဢႃႇၼိတ်ႉ ဢႃႇၽိတ်ႉ၊ ၵူၼ်းဝဵင်းရႁေႃႇၽႃႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈလႄႈ ၵူၼ်းမဵဝ်းဢႃႇသႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ယူႇလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၵူၼ်းၶႃႇၼၼိၸိူဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၶဝ်ဢမ်ႇႁေႃႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼၼ် ၵူၼ်းမဵဝ်းၼပ်ႉထလိ ယင်းဢမ်ႇႁေႃႈၵူၼ်းဝဵင်းပႅတ်ႉသေမိတ်ႉ တင်းၵူၼ်းဝဵင်းပေႇသၼတ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈလႄႈ ယူႇလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၵူၼ်းၶႃႇၼၼိ ဢၼ်ယူႇၵႃႈတီႈဝဵင်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝႃႈၼၼ်သေၵေႃႈ ၵူၼ်းဝဵင်းပိတ်ႉသေမိတ်ႉ ဢိၵ်ႇတင်းၵူၼ်းဝဵင်းပေႇသၼတ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈပဵၼ်ၶႃႈၶၢမ်ႇတၢင်းၸႂ်ႉတၢင်းသွႆယူႇဢေႃႈ။ ၵူၼ်းဢႃႇမေႃးရိတင်းလၢႆ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမဵဝ်းတၢၼ်ႇ ယူႇၵႃႈၼိူဝ်ႁၢၼ်ႉလွႆတႄးလွႆသေလႄႈ ဢမ်ႇပၼ်ဢၶႂၢင်ႉ ဢၼ်လႆႈယူႇၵႃႈတီႈပၢင်ႇပဵင်း။ ၵူၼ်းဢႃႇမေႃးရိၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶိုင်ႈၼိုင်ႈ ယူႇၵႃႈၼိူဝ်လွႆႁေႇရိတ်ႉ ၵႃႈၼႂ်းဝဵင်းဢႃႇၸလူၼ်ႇ တင်းဝဵင်းၸႃႇလပိမ်ႇဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝႃႈၼၼ်သေၵေႃႈ ႁႅင်းမိုဝ်းၵူၼ်းမဵဝ်းယူဝ်းသႅပ်ႉၼၼ်ႉ ပႄႉၼႅင်ႇၶဝ် ထၢၼ်ႈပေႃး ႁႂ်ႈၶဝ်လႆႈပဵၼ်ၶႃႈ တၢင်းၸႂ်ႉတၢင်းသွႆဢေႃႈ။ လိၼ်တီႈဢၼ်ၵူၼ်းဢႃႇမေႃးရိၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈယူႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်တီႈဢၼ် ဢဝ်ၸႃႉၸဵမ်ၵုင်းဢႃႇၵရပ်ႉပိမ်ႇ တေႃႇမၢၵ်ႇႁိၼ်ၽၢၵ်ႇၽႃ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇဢေႃႈ။